Lis aventuris di Petavert di Giacomo Vit. E je une dì come dutis chês altris, cuntun biel soreli che al sta plan plan nassint. Tune famee di petaros, ducj a stan spietant che al nassi un gnûf petaros. A lu spiete la mari petarosse, a lu spiete il pari petaros, a lu spietin i doi fradis petarossuts. Finalmentri, eco saltâ fûr dut content dal nît un biel petaros. No, fers, un moment, chel ucielut li al à il pet dut vert. Nol è un petaros, al è un petavert. I fradis a tachin a ridi. Il pari no, lui nol rît, al è dut inrabiât cu la femine, a la smire intai voi come a domandâi: «E cumò? Cemût la metìno? Ce ise chê robe verde li?» Ma la femine petarosse e tâs e a sbasse il cjâf. Intant al è rivât un trop di petaros che a cjalin cun voi spalancâts chê disgrazie li. Il pari alore ghi fâs: «O chi al è un cont che nol torne. Disêmi, doi pi doi a no faie cuatri? Epûr vuê a mi somee che doi pi doi a fedi cinc, anzi 10. Parcè da doi gjenitôrs petaros al è nassût un petavert? Cui è che al è bon di rispuindimi?» Il pi vecjo dai petaros ghi dîs: «Noaltris no, no sin bogns di rispuindi, ma ti conven mandâ a clamâ daurman il miedi dai uciei. Al è l'unic che al pol capî ce che al è sucedût in cjase tô.» E cussì, dopo 3 minûts, al rive il miedi dai uciei, che al è propite stramp: al à il cjâf e i voi di une çuite, il bec e la creste di un gjal, lis plumis di un pavon, lis çatis di une raze. A pene rivât, al tache cun cheste filastroche: «Mi vêso clamât? Eco ca il miedi dai uciei, chel che al vuarìs i bruts e i biei, un miedi che al coste nancje tant, dôs scussis di miluç ogni tant. Il bec vi fa mâl? No covente l'ospedâl. Une ale a no svuale? Parcè operâle? A baste clamâ il miedi dai uciei, chel che al vuarìs i bruts e i biei.» Il pari petaros a si stufe di sintî chê solfe li. «Bon, bon, o ai capît che al è un mago, che mi disi subite ce che al è sucedût a la mê femine.» Il miedi dai uciei alore al va dongje dal nît, al vuarde ben dentri e dopo al fa un salt, come se al ves cjapât un trim. «Orpo! Bu, chi no si scherze.» Il petaros al cîr di capî alc. «Alore?» «Par me al è sucedût dut cuant parcè che la vuestre femine, cuant che e jere in cove, a pensave masse al muscli che al è intant tai fossâi lontans.» «Il muscli che al è classicjât tai fossâi lontans?» «Propite cussì, siôr disfortunât. Mandi.» E cuntune svualade il miedi dai uciei al è za di une altre bande. Petavert, cumò, al è za grandut, ma no passe une dì che cualchidun no lu cjapi pal cûl par vie dal colôr vert dal pet. E cuant che lui al va dongje di un trop di petarossuts che a stan zuiant, eco che a ghi disin: «Petavert, Petavert, Sotto un marzian Petavert, cemût vadie su la lune? Ma e je dure ancje cu lis petarossutis. Cuant che lu viodin rivâ dut content, a ghi fan braurosis: Vie, vie chi, i forescj! Mê none mi dîs simpri: moglie e buoi dei paesi tuoi. Arie, arie, no volìn bussâ un cu la piel verde. Une dì, però, eco che al sucêt un altri fat straordinari. Tune altre famee di petaròs a son daûr spietâ che al nassi un petaròs. La mame, il papà, i fradis. Finalmentri al è rivât. Alore il pari al va dongje tal nît. Ma cuant che al viôt ce che al è dentri, al fa un salt. No! Ce che al è sucedût? Parcè al à molât un strît? Intant, sintût il strît, al rive il miedi dai uciei, che al tache a fâ: No lu sai se mi vês clamât, ma un strît o ai sintût, un strît disperât, di un che al à viodût un diaulat. Ma il miedi dai uciei, chel che al vuarìs i bruts e i biei, chel che nol coste nancje tant, dôs scussis di miluç ogni tant, al è rivât adès achì par indreçâ chel che al è stuart li. Ma il pari al è pardabon disperât. Propit a mi sti robis, a mi che o ai simpri difindût i nestris colôrs! Il miedi dai uciei, intant, al è zût a dâ une ocjade a chê robe che e je nassude dentri tal nît. Cuant che al torne indaûr al fa: Al è un petazâl. Ma parcè un petazâl? Al domande il pari petaròs. Siums, a si trate di siums. Siums? Ma sì, siums di primulis, che a nassin tal prât di vilût vert, siums di cjamps di panolis, siums di stelis lusintis. Baste, baste, femine, ti ai simpri dite di tignî i voi inclaudâts ta realtât, altri che gjostris dai zâi. Vuê e je une dì come dutis chês altris. Un biel soreli che al sta plan plan nassint, ancje se ca e là a si viôt un pôc di nûl. Cinc fameis di petaròs a stan spietant che al nassi un petarossut. A lu spietin contents il pari, la mari, i fradis. Ancje il miedi dai uciei al è li che al spiete. Intant il cîl al è doventât scûr e a colin lis primis gotis di ploie. Dut un colp, un pari petaròs al vose: Miedi, miedi, che al vegni chi! O ai un fi petaviole! Il miedi dai uciei al fa par zî dongje, cuant che al sint tal aiar une altre vôs che a fa: No, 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 che al vegni ca, che al vegni ca, al è nassût un petablanc! Il miedi dai uciei al fa par zî li, ma altris vôs disperadis insiemi a fan: Di ca al è nassût un petarose, di ca un petamaron, di ca un petarancion, ca, ca, ca! Sì, lis maris, par fortune, a no ghi vevin dât rete ai oms. A vevin continuât a pensâ ai colôrs dai siums, a pensâ al rose da l'albe, al blanc che al è su lis pichis di lis montagnis, al viole che al salte fûr da un rap di ue, e la sere, in cuintrilûs, poiât ta lis ramacis, a si viodeve un biel arc di San Marc cun tantis salutis.